Sildharampur angnampi along aningkanvang setame ingnam angnar katengkheng pen ajok hem rit kapanahok pen danglok monit apran karmut penang an nangdolo. Lapen aningkan kangthim amatsi ingnam a-ingnar pen monit angbong kachepatu chiri kapathu asonsi pathu nangverlo. Lasi bangso pen kepajokji aphan pura non malom ingnam raikom asaikhi atum saideng ponbomlo. Kedamtang penang an aningkan pen Sildharampur Reserve Forest Range angkang Sildharampur ahavar along ingnam a-ingnar rat aphan kapasiksak pen rat atum kedo kethak kasiksak chot kalisi hem rit kanahok lapen monit apran kedam nang setame dolo. Bangso aphuthak Ranger Rajen Rongpi ahin pen Assam Forest Conservator lapen SOPD ahin pen Sildharampur Reserve Forest angnampi ajo kilometer 5 sose adak high solar energy fencing wire kehing asai dengpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Sildharampur labangso Reserve Forest angnampi ajo si dolo. Labangso angnampi ke non het pen kailo ningkan 100 sose labangso angnampi lake Google Map along setame do lake labangso wildlife labangso Sildharampur Wildlife puke. Lasi ladak four lane pen setame tovar keparlo pu setame non mat ke hadak pen pota le do pu setame non an ke four lane pen tangka maha setame nanglele lang. Lasi labangso wildlife ke labang ke hako pen setame elephant corridor pusi kachethanglo ladak abang ke labangso Sildharampur angnampi ke. Labangso Sildharampur angnampi non het pen kailo penang an aningkan pen ingnar pen monit angbong. Labangso arni ajo vang kachethengkheng ajok banghini ne bangkethom ne apran setame dam nanglo hem rit kaprit pen chenglok sok puru panahok pen chenglok sok sang panahok pen chenglok. Penang an lapuson akesung kaike mata kachesong nang lapuson si thekponlong. Setame non pini arni abang ke isi ning karong abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum paklang pon ingtung mang lalo. Ladak Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum pen jasemet Ranger Rajen Rongpi akehai chepatirpi ponsi labangso non neli paklang pon ingtung lahelo labangso electrical, labangso electrical mate labangso high power solar panel wiring fence labangso non dak semar ponlo ne neli paklang pon ingtung lahelo. Labangso ilage jasemet ingnar mate habit api atum aphan lapu kepavang vedetji aphansi labangso wire alanglitum solar high power alanglitum fencing hingponlo labang ke SOPD scheme pensi alanglitum dengponlo. Alanglitum labangso ingnam raikom asaikhi asai hem pensi alanglitum dak pensi alanglitum dak pensi control ponlo dak pensi alanglitum dak battery dak bilo lapen labang ke 50,000 sose CR lake solar fence energizer labangso ingnar aphan loklo labang ke dak pensi alanglitum, On nangpo kosonson nangli nangthan tha. Labang ke ajo ke abang ke labang ke on po. Oh. Ada abang ke lapu abang ke off po. Oh. Ke lapu abang ke high abang lo. Oh. Lapuson ami abang ke la dosta an ami tur nangpo. Oh. Kar nangpo. Oh. Anke laso battery low pulo tangte dak abang yo la low puji. Oh, la 12. 12 abang. DC. Low battery pu. Low battery pupo. Ante labang ke? Labang ke angsong abang pen labang po dak abang ke non charging lo mati di. Oh. Anke lamo battery low pupo dak abang light ikni red color nangkangji. Ante jongsi nangli sini jongsi tomon arve lok arni jongsi ave pulote labangso solar fencing kam piji ma? Oh, labang ke kam piji lake. Mane ajo an choji mati di. Oh. Laso dak battery abang ke stock doji mati. Oh. Mane anerlo ta pini solaile detji mati. Oh. Ante nangliphan patumi ne pini nangli pu ot langlang ta dolo ma wiring pini? Oh, mane neli abang jalaso wiring abang mane neli odamlo, mane pu so plate dak plastic an choji bon pu jalo, pu odamlo, pu mane neliphan pa pu neli react nar dak phitlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.